Нилъ рукӀана хъачӀ ахӀиял мунагьазул бицуна, цо абуна нилъеца шагьадату зур, гьересияб нугӀлъи гьаби бугила абуна кӀудияб мунагь, гьебги бищун кӀудияб мунагьазул цо абуго, хадуб бицун букӀана китману шагьадат, духъ бугони нугӀлъи, гъоб бахчи, гьабичӀого те, хадуб цо гъобги гьабичӀого, цо мекъаб хӀукму кьун ин. Цинги хадусеб буго алгъулул, хиянат гьабиха. Гъаниматалда букӀа, байтумалалда букӀа, закаталъул малалда тӀад тарав чи вугони, гъолъулъгиха, кӀудияб мунагь бугилеб. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила: «Ман истагӀмалнагьу минкум гӀала гӀамалин факатамана махитӀан фама фавкъагьу». Щив чи вугонигиха, цо тӀад хӀалтӀиги къан, цо должность тӀадги къан, цинги гьесги бахчаравха, нижедаса гьес бахчарав михятӀан, доб рукӀкӀенагӀанаб жоха, ккунагӀанас гьединаб гьитӀагӀанги гьитӀинаб жо, гьебги гьелдаса тӀадеги гьес бахчани, хиянат гьабуниха. Ккозе закатал тӀад чи тунгуни, гъоб кколарелъубе кьун, цинги яги жиндего тун гъодин хиянат гьабуни, кана гъулулан, гьеб бугила гукки, яъти бигьи явмал къиямати, къиямасеб къоялъ гьебгун цадахъ вачӀнилев. Факъама илайгьи ансариюн, гьанчи цо Мадиналъул жителха ансарияв вахъанила гьесухъе, факъала, абунила: «Я Расулаллагь, икъбал гӀанни гӀамалака». Къала: «Ва ма лака?» Къала: «СамигӀтука такъулу каза ва каза». Цинги дос вахъун абуила, жинхъа босейила гьаб хӀалтӀиха. Цинги абуна: «Щибила ккараб дуе, жинда рагӀанила дуца гьадинги-гьадинги абулаха». Долъул ответственность бихьида нахъе босейиларедал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила: «Ана акъулу алъана, ман истагӀмалнагьу минкум гӀала гӀамалин, фальяжиъ бикъалилигьи ва касиригьи». Щив чи вугониги цо тӀад должностьги къан, цо жо тӀад къарав чиха жинца, фальяжиъ бикъалилигьи ва касиригьи, дагьабги гӀемерабги кинабго жо бачӀайилаха. Нахъе жо течӀого, фама утия мингьу ахада. Цинги нагагьлъун гьесие ласа кьуни, босила гьес, ва ма нугьия гӀангьу, кьечӀого тани, интагьа, босичӀого йитилаха. Цинги цоги хӀадисалда бицунеб буго: «СатуфтахӀу гӀалайкум машарикъул арди ва магъарибугьа, ва инна гӀуммалагьа финнари, илла ман иттакъаллагь гӀазза ва жалла ва аддал аманата». Нужее рагьилилаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго асхӀабзабаде, нужее рагьилила гьаб дуниялалъул магърибги машрикъги кинабго рагьилила нужее. Дов тӀоцебе рукӀинчӀищха 13 соналъ, доб Маккалда вукӀаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, диналде ахӀулаго, гьелеб 13 соналда жаниб бахчун диналде ахӀулаго 40 гӀанав чияс гурони ислам босичӀо. Киян ритӀухъав гъодинав вацӀцӀадав чи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀанигиха, гьагъадин тушманлъи гьабулагоги, жидерго цо аманатлъун цо жо цӀунизе жо кидаго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кьунила кинацагоха. Тушманлъи гьабулеб бугониги, гъосул аманат божилъи букӀин, гъолда мухӀкан гъоб лъалеб букӀиналъха, цониги нухалъ хиянат гьабичӀо букӀиналъ. Гьанчи гьагъадинав камилав инсанасгиха ахӀулаго, диналде ахӀулаго, 13 соналъ кутакалда, гӀакъубалда, гӀазабалда гӀемераб захӀмалъи бихьизабунаха аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов цадахъ рукӀарал асхӀабзабадагиха. Бищун цо мискинадаца гъозги босуланила ислам, цинги бечедал чагӀазул лъималги рукӀанаха ислам босарал, гъозул, гъол эбел-инсуца тӀалаб гьабун, гъозие гӀадамаца гӀакъуба кьолароан, жибго гьал лагъзалги, цинги нахъа чи гьечӀел чагӀиха, гъозие кутакалда гӀакъуба кьоланила. Гъо цо асхӀабасул буго бицуна, цо хадуб уже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накъулъунги хадубха, ГӀумар асхӀабасул заманалда, гъо ГӀумар асхӀабас абунила, гъо асхӀабасе дурго мугъ бихьизабила цо, гъо цӀиял асхӀабзабада букӀинаха, табигӀунадаги бихьизе, бихьизараб мехаца киналго гъо кӀвечӀила усухъ балайзеха мугъалъухъ, гъоб турараб гӀадланха гъол рухӀарал гъожал маххаллъун, диналдаса нахъе аризеха. Дин тезабизе гъодин кутакалда гӀакъубаги кьун, гъодин рукӀана хол, 40 чи гьедигӀан дагьал чай рукӀана гъозул, гьанчи гьеле гьедин ругеб мехацагиха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго гъозе: сатуфтахӀу гӀалайкум машарикъул арди ва магъарибугьа, нужее магърибги машрикъги кинабго рагьизе бугила халас. Доб дуниялги жогиха нужеде бачӀунеб бугила чвахун. Цинги асхӀабзаб божуларго гьитлъун рукӀуна, жибго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосда унго-унго иман лъурал рукӀиналъ божурал гъолха, жибго риххун хутӀунха, кинила букӀунеб гьале гьадин захӀматлъиялда ругеб мехаца, даже рагьун как базецин товараб мехаца гъодинаб жо кинила букӀунеб абун. Гьанчи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна хале гьадин. Цинги уже ГӀумар асхӀабасул заманалда доб Персияги кинабго дов кӀего бищун кӀудияб сверхдержава гъоб заманалъул гъолги рахъана хоз. Гьадаб анцӀазарго, къоазарго чи вугеб войскалда кӀинусазарго чиясде данде гьагъадин кинабниги вообще нилъер гьадин лъеде цӀехани бергьине рес гьечӀеб куцалда ругеб бакӀалъги бергьана. Дуниял бачӀана цинги гъозде чвахунха. ГӀемер асхӀабзазул гӀемераб малги букӀана, гьанчи абула буго: «Ва инна гӀуммалагьа финнари». Гьеле нужее рагьизе бугилебха, дуниял магърибги машрикъги рагьизе бугила, гьелда тӀад тарал чагӀи, гъоб мал распределить гьабула ругел чагӀи, гьел жужахӀалъур рукӀине ругила, илла ман иттакъаллагьа гӀазза ва жалла, Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀи гурониха, ва аддал аманата, цинги жидеде аманатлъун гьабураб жо тӀубарал чагӀиги хутӀунха. Цинги гьанибги абулеб буго хӀадисалда, аманат тӀубачӀев чи гъоб гъулул ккола, гъулул кӀудияб мунагь буго, гьел цинги жужахӀалъуре кколаха. ГъодагӀанги цинги аманат чияс жинда божараб жо, лъималда нилъеда лъазе кколеб жоха, чиясул, нилъеца абураб бихьинчиясул цо рагӀи букӀунареб жо. Гъодин цо нилъеца цо чиясе цо жо гьабила абун рагӀи кьун бугелдаса нахъе аманат хвезабизе бегьуларо чи. Рес букӀун, живго чи хвани яги цо гъосда бачӀеб, гъодинаб цо гӀузру ккани цо жо букӀуна, а так нилъ чӀаго нилъеда гъоб тӀубазе кӀолеб мехаца аманат хвезабизе бегьуларо. Щай? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго: «Аятул мунафикъи саласун», лъабго жо бугила мунафикъасул. Мунафикъ вуго иман рекӀелъ гьечӀев чиха. Гъосул бугила лъабго гӀаламат. «Иза хӀаддаса казаба», кӀалъалеб мехаца, цо жо бицунеб мехаца гьереси бицунила гъос. «Ва иза тумина хана». «Иза вагӀада ахлафа ва иза тумина ханаха». Гъосде цо жо божилъун тараб мехаца гъос хиянат гьабула. Мун гъосде божун, гъос гьадин гьабила абунго, гъос хиянат гьабуна, предать гьавуна мун. Гъола гъобги, цинги цо жо гьабилила обещаниеги кьун, гъоб тӀубан гуртӀигиха. Гьелеб лъабго жо бугила мунафикъасул гӀаламат. Гьанчи бусурман чи гъоб гьабуни, гъов мунафикъ вугила абизе бору жо гуреб гъоб. Просто бусурман чи вукӀуна гъов, жибго гъосул иманалъул загӀиплъи букӀун, нилъелъго тезе бугара нилъеца гъоб. Цоги чияс хвалачӀун нилъелъго. Цинги гьелеб аманатила абураб жо, аманат хвезаби ккола щиб жо? Хиянат. Хиянат буго гъулул. Гъулул буго кӀудияб мунагь. Дуде божараб жо, малалда букӀаниги цо, мисалалъе, цо чи витӀулаго тукаде гӀарацги кьун, дица цо жо босе. Босана цо щуго, 10 гъурущ букӀаниги, цо гъурущ букӀаниги, гъос гъоб тана жиндего, бахчунха. Гъоб жо буго уже гьитӀинаб букӀаниги хиянат. Лъеца гьитӀинаб абуни уже эркелан кӀудиялде уна гъоб. Гъола гъодинаб жо нилъеца биччан гурцӀиха. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго нилъеде, гьедин хиянат гьабулев чи жужахӀалъув вукӀуна. ЦӀодор лъабила абунха. Анчи ва сахӀ гьединго сахӀихӀаб хӀадисалда буго: «Ал-мугӀтади фи садакъати каманигӀиха». Закаталъул букӀа, цоги жоялъул букӀа, мугӀтади, доб садакъаде кьураб жоялъул граница бахунев чи, гьев вугила доб кьезе нахъе, гьанчи закаталъул мал кьеларилаги абун лъарав чи, гъов вукӀуна гъосухъа бахъулев, имамасул къуватги гъолоб цебе заманалда бугеб мехаца, гъосухъ толаро, гъоб гъосул мал гурелъул, гъоб буго мискинзабазул мал. Гьанчи гъоб кьола буго гъос, жибго цо дагьаб жо нахъе тун, гьадин цо хиянат гьабула буго гъос. Гьев чи вугила гъоб кьечӀев чиясда релълъун, вообще-го кьечӀев чиха. Ай гӀалайгьи минал исми. Доб мунагь досул, доб вообще-го кьечӀев чиясул гьадинха. Мисалалъе, дун тун вугони, гъоб мал распределить гьабизе. Дица гъоб гъолда кколелъубе кьезабичӀого гъодинаб жо гьабула бугони, дун релълъунгила кьезеги кколев, закат кьезеги кколев кьоларев чиясдаха. ГъодагӀанабги мунагь букӀуна гъосиегиха диеги. Цинги хадусеб бугила мунагь ас-сатру гӀалал гъулул. Гъоб гъулул гьабулаго дуда бихьараб мехаца цо чияс гъодин мекъса, гъоб хиянат гьабула букӀинха. Дуда гъоб хисабзе кӀолеб бугони, гъосие кумек гьабиха гъоб бахчизе. Гъосул соучастниклъун лъин, гъобги бугила кӀудияб мунагь. Ва ахраджа Абу Давуда гӀан Самурата бни Жундубин радияллагьу тагӀала гӀангьу къала: «Амма баъду, факана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам якъул», аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абуланила: «Ман яктуму гъаллан ай ястуру гӀалайгьи, фа иннагьу мислугьу». Щив чи вугониги хиянат гьабулев чи, цо предательство гьабулев чи вахчулев вугони, гьевги довго чи вугила, досда релълъарав вугила. Цинги Аллагьас нилъ цӀунегиха киналго, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъе. Гьединаб гьаб, кигӀан нилъеца бицаниги, гьаб буго Аллагьас кьурав чиясе букӀунеб кьечӀев чи, гьанчи, мисалалъе, микьго миллиард дуниялда ратани, гьезул бусурбабилъун нилъ рати, нилъ рекерун бергьун, нилъеца гьабураб жо гьечӀогури, нилъеца заслужить гьабураб жо гурогури. Просто Аллагьас нилъ тӀаса рищун ругоха, нилъ бусурбабилъун руго, цинги гъодинго гьабгиха, хиянат гури, аманатги гъобги буго Аллагьас кьолеб жо, нилъеца тӀоцевезе кколеб жо щиб? ДугӀа гьабулаго гьари. Нифакъалъул гӀаламатаздаса ва сипатаздаса цӀунегийилан абун, Аллагьас киназего нилъее насиб гьабегиха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.